Or nana ver kwagh. Ka sha akaaôron ne ne ikyav sha mi je m lu ôron ne. Ka mimi, ka nahan m seer ye. Or nana ver kwagh, de gbe benden kwagh la ave ga, sha ci u fa kwagh shon ga. U bende je ga, kwagh la una karen ayem a we yô, ka we u za ve a ter u man ngô u ga. U bende yô, una kar zendan we. U yem yô, da tagher ter u man shi u mough zende la kpa u ôron ga. Man ter u man ngô u kpa, un kpa, u ngu wan u sha inja ga. Shi u lu yemen a u kaan kpa, hanma u da gbe ikyav ve u va kera, u va nyôron pe m lu. Ne kape ka u wan mo ikyav je ne we wan ne. U ngu ungwan kwagh ne kpa? Kape ka u wan mo ikyav je ne. Kape ter u man ngô u ve gba ôron je ne. Nahan u ngu wan u mimi ga. Sha ci u aluer u mough u yemen mape, pe u lu zan cii u ôr ter u man ngô u. U ôron ga je, u ngu wan u mimi ga. Kwagh da gba we, u ngu eren da kohol ve yô ga. Ve ka sha u lu zan a u ôron kpa. Man ka ve ve mar u ye, u ngu eren ma kwagh môm mba fan ga, nahan u ngu u mimi ga, hemba mar u ye. Ne mba ungwan kpa? Nahan ka ikyav kwagh wan iwa lu a kwaghyan na môm tsô, mbanyam cii ve fa un. Ve kpa Alôm sende keng keng ye ga, saa wen una ya kwagh wan iwa ye wen tswen la keng keng. Enga, da ye ya kpela i. Lu wan iwa mough na ga. Kwaghyan la iyol na mough zendan wan iwa. U ungwa kwagh la? Or ver kwaghyan, kwaghyan la ngu uma, man hii nan a lu va zendan wan iwa? Ka u a la ga u da bende kwagh u ka er de benden ave ga, u bende zwa yô, ma kungu sha mi, ma u kpe he. Ter u da ungwa kpe, ka kwaghyan u ana shin a ye, a la ga a yila iti i or la. Man ka hen ya wou we, ei, ka hen ya wou ga, nahan hii nan u er nahana? U mough hen ya wou da nyôr ken iyou orgen, u da tôô kwaghyan u ken iyou orgen u ya, enga, ma u kpe he, u kpe nahan, ka we ibo shin ka ter u ibo, shin ngô u do? Nahan de eren nen imba ca ver la ken uma ga. Kape ityô yase i Tiv ia tesen ônov vev kwagh je ne. Ka un je se lu tesen hen ne. Kape i ne. Nahan mbayev av, iyange i môm, de henen nen kwagh sha mbahenen tseegh ga. Aluer u soo eren kwagh yô, ôr ngô u, ôr ter u, cii ve u due, u bee ya na nahan ye. Aluer u ôron ga, u lu been ya na je fa we ga, u ngu or we tswen, shi u hen we tswen, ku a kôr u a kôr u we tswen. Kape ityô yase ia tesen ônov vev je la. Ne ungwa kwagh ne. Nahan aluer or ngu yan kwagh u nan, man nan venda er we u de ye ga yô, de zan za sende sha mi ga. Ne nenge er Alôm sende sha kwaghyan u wan iwa ve, kwagh u va zua a mi ga. Nahan ya kwagh u a lu u wou la, de za sende sha kwaghyan u or u nan venda er we u de ye a nan imôngo ga la ga. Ya u a lu fo we yô, a lu sha ci wou la. Kape i lu je ne. Nahan hegen ne, ne mba man ibier. Ibier ne ga, uter asev kpa, or u va kar hen ya u nan yô, nan kaa er: Mem, se ma ibier. Ungwa ga? I kaa er mem ya luam ga, luam we, aluer ka luam shin ka hanma kwagh cii kpa i yila ka ibier. Kape uter asev yô, ve yilan je ne. Kwagh u lu u yan cii yô, ve lôhôn anmgbian ve kaa er: Mem, se ma ibier. Ungwa ga? Nahan hii ma nen ibier hegen. U tesen ne ikyav i uter asev man aeren a ve. Mbayev, ka kape i lu ne, ne lumun kuma ga, lumun nen m ungwa yô. Mbayev, se ma ibier, mo ôr ne me ga. Or Tiv lu kaa er, or u nan ka nan lu a kwembe ga yô, ka nan puu ibier. Nahan u lu a kwembe, u lu yan ibier hen yô, ka dooshima u Tiv lu tesen i tsombor ikyov ikyov je ne. Nahan ne lu yan kwagh imôngo yô, ka luun nen imôngo, luun nen imôngo, luun nen imôngo. Ungwa kpa? Nahan or Tiv a lu kaa er, u lu a kwembe ga yô, u kaa wer ibier la kpa i doo ga. Man hanma or ngu a kwembe hegen nan ngu yan ibier. Man enga, nahan kape or Tiv a ver ishima sha ônov nav je ne. Ka lu nen imôngo, yan nen imôngo. Ungwa kpa? Mbayev, ne lu ungwa kwagh môm ne, ityesen i or Tiv a lu i ne. Ungwa, u nen kpa, ungwa. Bamsu. Ungwa, u nen kpa. Bisu baga. Ungwa, kohol ve, kape or Tiv eren kwagh je ne. Doo, shi hôn kpaa. Aluer ne dondo uma nahan yô, uma môm una za ne iyol ga. Ungwa kpa? M sugh ne ônov av. Mba er ne ma ibier ne sugh ba kpa. Vese ba vese. Nahan hegen ne mba u ne ba ye nyi? Ba ne na er yô. Ayô, ayô. Ba mba ye wo yô. Mbayev. Mbayev av. M sugh ne. Nahan hegen yô, u nenge er se er kwagh u ya, se bee nahan. Ya yô, ka kwaghyan. Kwagh ugen môm ngu ken atô u ya ga. We, me tindi u yem, we fa nyi we va a hanma kwagh ken atô u ya ne, we va iyol sha Aôndo, we ma hanma kwagh kpa ga. Ka kwaghyan na, ka wen je ne. Nahan ga, m ngu wan icam i shen se wa la. Ne umbur ye? Nahan me hii je maa gba lumun nen ne. Tem pe pe tsam tem. Yele kasim. Tem pe pe tsam tem. Yele kasim. Manyam zua ci tô yaga. Yele kasim. Alom tu nyam kpela ive. Yele kasim. Tem pe pe tsam tem. Yele kasim. Tem pe pe tsam tem. Yele kasim. Alom tu nyam kpela ive. Yele kasim. Manyam zua ci tô yaga. Yele kasim. Tem pe pe tsam tem. Yele kasim. Tem pe pe tsam tem. Yele kasim. Alom tu nyam kpela ive. Yele kasim. Manyam zua ci tô yaga. Yele kasim. Tem gigi tsam teme. Yele kasim. Kwagh ne doo ne ga? Ka ye ka kure wene wene ve herim. Yange she baga. Ayange shi ngu van. Mba e. Mba e, mba dedoo. Ne nenge nyian ka mo m lu van ne a inumbe. Man inumbe mbera shi ve doo ne, shi ve doo ne ga? Ve doo se. Nahan hegen ne, mo ka m va ne a inumbe, mo ka m nenge i doo. Mo kpa msen. Vam ne a inumbe ga. Anumbe doo ya shi vine ne. Mba e. Mba mba dedoo. Man inumbe doo dedoo. Ka mer inumbe i hemba, anumbe mba mbera nahan. Iyange hemba ga. Wan kpa hemba. U we ne tseegh ga. Orbuter ôr kwagh ugen er, all work and no play make Jack a dull boy. Shi se hii kwagh u henen, se va nyôr ken inumbe kpoghuloo. Nahan hegen ne shi se nyôr ken kwagh u henen. Shi ka nahan ga? Nahan hegen ne ver nen ato. Ne hen shi, ne fa. U henen fan ka una wase ne, ne mba ungwan ga? Nahan hegen ne yô, Orbuter yila kwagh ugen er sentence. Sentence la i kera lu u yilan akaa ga, ka u lamen iwanger, u ngu ungwan ga? Nahan hegen ne yô, ne make sentence a ishember i, mbagenev mba ne fe yô. Ne mba ungwan ga? Ne bee heregh man shi se yem ape u making sentence a ti ne fa er mba m ngu nengen doosuur nahan. Nahan hegen ne yô, ne yila hanma, m soo mer, or u soo u ôron kwagh nana kende uwegh sha. M soo mer i ôron ishember i. Or u yilan ishember i môm yô nana make sentence a mi m ungwa. Ahina. Peter ngu vaan. Peter ngu vaan. Kume nen nan ave. Nahan Peter ngu vaan, ken zwa Buter ka nyi, ka an nana ôr? Peter is crying. Peter is crying. Kume nen nan ave. Shi ka an nana make sentence a ishember i. Gayati. Stand up. What's on kwagh môm sha? I am going. I am going. Nahan I am going. Tumanya, I am going, ken zwa Tiv ka nyi? Ka an nana ôr? M ngu yemen. I am going, ken zwa Tiv ka m ngu yemen. Kume nen nan ave. Nahan shi ka an nana make sentence a ishember i ken zwa Tiv? A ishember i ken zwa Tiv. We. Se mba numben. Se mba numben. Kure nen ave. Nahan se mba numben ken zwa Buter ka nyi? Ka an nan ôron? Are playing. We. We are playing. We are playing. Se mba numben ken zwa Buter ka we are playing. Ka an nan numbe hen ne? We numbe, kende uwegh sha m nenge. Yô hanmô nan numbe ga. Ne fa kwagh u numben yô ga. Nahan shi ka an nan make sentence ugen ne ken zwa Tiv? Se mba yevese. Se mba yevese. Se mba yevese ken zwa Buter, ka u make sentence, shi u yer nyi? I am running. M kaa a ven mer, ne soo u lamen yô, ne kende uwegh sha, m na ne ian. Shi ka nahan ga? Nahan or kende uwegh sha, m na nan ian. Se mba yevese ken zwa Buter ka nyi? I am running. I am running. Ka an nan fa u yevese hen ne? Hanmô nan fa u yevese ga. Ka a zendan ne yevese. Kure nen ave. Mba eren dedoo. Mba eren dedoo. Yange nyen ese se va kimbir abaca. Nahan abaca nga ken zwa Tiv ve. Nga 24. Nahan me ôr môm, uhar yô man kimbir nen, ne ungwa ga? Môm, uhar. A ba ca da, e fa ga ha, i ja ka la ma na, o pa ra sa ta, u va wa ya za. Ai, m gba ma fa kwagh ne u kimbir tsa shi, kimbir nen shi m ungwa yô. A ba ca da, e fa ga ha, i ja ka la ma na, o pa ra sa ta, u va wa ya za. M gba ma fa kwagh tsa, kure nen ave. Man ne kure ta, kure nen ta ave. Ne kimbir abaca shin a doo dedoo, kpa shi Yesu kimbir lu eren a yô, me pine ne kwagh môm. Asange a abaca a lu ken zwa Buter man a lu ken zwa Tiv ga ka nyi man nyi? Ka Q man X. Ka Q man X, kure nen ave. A ôr yer ka nyi? Q man X. Ka Q man X a lu ken zwa Tiv ga ye. Nahan ne fa kwagh u i lu Q man X a lu ken zwa Tiv ga? Mo kpa m fa un ga. Nahan ne fa? Een. Nahan hegen se kimbir uNA mba hen tar Tiv. Ne mba ungwan ga? Een. UNA mba hen tar Tiv mba ume? Mba ume? Mba 14. Mba 14. Nahan kimbir nen vese. Konshisha, Ushongo, Guma, Logo, Vandeikya, Gboko, Ukum, Buruku, Katsina-Ala, Gwer, Gwer West, Tarka, Kwande, Makurdi. Man ne kimbir kwagh ne vese shi, kimbir nen yô. Konshisha, Ushongo, Guma, Logo, Vandeikya, Gboko, Ukum, Buruku, Katsina-Ala, Gwer, Gwer West, Tarka, Kwande, Makurdi. Mba hen Benue cica cii mba ume? 23, nahan kimbir nen ve m ungwa ase. Konshisha, Ushongo, Guma, Logo, Vandeikya, Gboko, Ukum, Buruku, Katsina-Ala, Gwer, Gwer West, Tarka, Kwande, Makurdi, Oju, Ogbadibo, Obi, Okpokwu, Otukpo, Agatu, Ohimini, Ado, Apa. Man ne kimbir doo tsa, shi kimbir nen. Konshisha, Ushongo, Guma, Logo, Vandeikya, Gboko, Ukum, Buruku, Katsina-Ala, Gwer, Gwer West, Tarka, Kwande, Makurdi, Oju, Ogbadibo, Obi, Okpokwu, Otukpo, Agatu, Ohimini, Ado, Apa. Hegen ne yô, se hen kwagh se bee, shighe kuma u yemen. Nahan ne yem yô, za hen nen akaa, mo ka mo, va de ne va er hen, shi me pine, shi ne ôr. Shi bo ka mo fa ne ni mbe kpoo yange ne er, ne ungwa ga? Een. Nahan hegen ne icam mi shin ka i hii imo mi ne gber, ne gber hegen. Shighe kuma u yemen. Ba se mba yemen ga. Chicha na se yan se yem o. Roma bunde se.